Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum, namai kena keu tarik 14, tingkum kum 2026, kamai tingchu gu, karchibrasam Zeme mangka i ahuingkuame ne, Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai ra de lei. Namai tingchu gu, karchibrasam Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi namai kena keu tarik 14 mai ge North East Assam State ge ze pa tebei ze tewkeu gu lei ze kacheu de lei. Ze pa Assam State tebei tewwangbe luage, railangbe luage, tingchu nchat 10 ze minute 30 chingum hi ge pa ze North East Assam State Dibrugarh ge ze ngkeu chang gai lu ze chige, Moran Bypass kacheube bam ge Emergency Landing Facility, ELF ge ngkeu chang gai lu ze chi ze keletbe tâtew ze inauguration ze tew gu lei ze cheu ze chige fighter jet penai a transport helicopter ramme chige tewliabe ramme ze du pi gu lei ze sa lei. Zai chipau chang dezaine hegi nchat kat hi ge Brahmaputra ge bridge tew gai ze bambe Bhaskar Varma Setu ge chige ngkeu chang gai gu zai chipau chang dezaine 5450 crore sone du kiebe project kecham kechambe ramme chige launch tew ze inaugurate tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize namai tarik 14 mai ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi North East Assam State ge pa wangchang gaibe luage Assam State ge development tew ra zai Assam State tu ze teintua gai ra zai North East tu ze teintua gai rabe hanggene aize pezat kecham kechambe misongga ze project ramme du ze launch ze tew gu lei ze kacheu de lei. Namai kena keu tarik 14, tingkum kum 2019 kum ge Indiaram kedei Jammu and Kashmir ge Pulwama attack tewbe anui haimena chi lau gu de lei. Zai chige Pulwama attack tewbe ge Indiaram kedei gu CRPF sipaime border ge bam ze anui penui ziegene lungtemi ze bambe sipaime mina 40me chipau mai ge ze penui keringbe ze ngga gai di de lei. Zai penui ze penui gu duty zai mâ kedabe bam ta ra hangge penui gu gari ge ze SUV gari ge bomb bam lube ze chibe SUV gari ne pat ze gibe ge ze Indiaram kedei gu sipaime chige CRPF sipai mina 40me penui keringbe ze ngga gai di de lei. Zai chige attack tewbe ze JM me ne responsibility ze du lu de lei nam sipaime bau ne. Zai chuna aibe tingnaimikpui ze wangchang dai ze lamui de lei. Zai Indiaram kedei ge aibe Pulwama attack tew ze mina kekieme zai sipaime mina 40me penui keringbe ngga gai dibe ziegene namai tingnaimikpui ge Indiaram kedei ge Black Day ze du kuku de lei ze kacheu de lei, ketikbe tingmik ze kuku lei ze sa lei. North East Nagaland State Chümoukedima District Maowa keloa ge zimmai tingnaimikpui ge kakleube pat te lei ze kacheu de lei. Zai chuna chige kakleube patbe bam ge ze control tew rabe hanggene security forceme ramme du ze kai gaibi ze chuna ge chibe kakleube puang ge zane ibi ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize North East Nagaland State Chümoukedima District Maowa keloa ge aize kakleube patbe ze Angami benai a Kukime kakge ne aize kakleube ze pat ku lei ze kacheu de lei. Zai aize Angami benai a Kukime kakge kakleube patbe ze kedei tedeu gene lei ze kacheu de lei. Zai chuna ge chibe bam ge ze control tew ra hangge security forceme ram du ze kai gaibi pe sai sui ze chige penui ne control ze du tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe ge beu ze lak peibe ziegene kahezame ramme ze du pat te lei ze cheu kane leuse du chuna ria kachangbe chige mina hangdai kime kahezam mei zai chauchau gume zai chige mina hangdai ki ria gume kahereu mei kacheube ze official gene announce ze tew gai mak re lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube pat lube chângge chuna ge Medziphema kacheube bam ge du kakleube ze pat ra gum ze lamui lei ze cheu zai report gene chibe pe chige ze kakleube patbe ze Chakroma Public Organization gu membersme ne violence zai unrest gene aize kakleube zane pat ku lei ze kacheu de lei. Zai chuna North East Manipur State ge keleu ze kebuak ze bam lube chângge North East Nagaland State ge du aize Kukime benai a Angamime kakge aibe kedei tedeu gene kakleube ze patbe zai nzimmai tingnaimikpui ge aipau ya incident ze pi ra hangge ngau de lei ze sa lei. North East Manipur State ge ngki benai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bam lube chângge damai lut ge Manipur State ge ze Chief Minister kahechibe hang benai a Deputy Chief Minister hangge kahechibe kelang gai lube chângge tesi ze ibi ze bam ra hangge nnum gai ze bam da kane leuse du kakleube Churachandpur District benai a Ukhrul District ge ze pi ra hangge ngau kakedai de lei. Zai Ukhrul District ge aize Tangkhul Naga benai a Kukime kakge keleu ze kebuak pe pibe ziegene, chige internet data service du ze kamtuan di ze bamme ze, chibe kamtuan di ze bamme ze, lutua dai lu ze chunage internet data service ze North East Manipur State Ukhrul District ge ze pei dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ukhrul District ge kakeleube pepe ze Kuki-Zo gu pebaume ne Tangkhul Naga tribesmen kacheube peu du ze tew keleube pe ziegene aize Tangkhul Naga benai a Kukime kakge ze kakeleube ze ai Ukhrul District ge ze pa kau lei ze sa lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2026 kum ge defence lam ge ze 3.25 lakhs crore mi gene 114 Rafale lu ra hangge approval ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize DAC gu meeting gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize 114 Rafale lu rabe ge ze 96 chane Indiaram kedei gene teleu gu zai helame ne mâ keda ba ne teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai aize naikum tingkum kum 2026 pi bang ge Indiaram kedei gu sipai pezat kecham kecham zai Indiaram kedei gu defence lam ge ze aisone du peran tew nchi ge rabe hanggene aize deal ze tew gai de lei ze sa lei. Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge hereitewbe sau mak ze bamme kakge chuna Russia kedeime ne WhatsApp du ze Russia kedei gene ban ze tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedeime ne sa ze aize WhatsApp du ban tewbe parimba ze fraud tewbe benai a nam sipaime ramme aibe WhatsApp group gene penui ngkau-kau ge attack tew ramme zai ndaigum tak tew ze penui ze mata ze tewkeu ramme kacheube ramme nam sipai pebau kecham kechambe ramme ze planning tew ze teleu ze aige WhatsApp lam gene misongga ze fraud ramme ze du pe pibe ziegene aibe WhatsApp du ze Russia kedei ge ban tew tuan di de lei ze aize Russia kedei gu government ne sa de lei ze kacheu de lei. Rajpal Yadav kacheube peu Indiaram kedei gu actor zai chirmak ze keliang chika kesangbe kau comedian pe gu cheque bounce case lam gene pa ze chuna kebangki ge lamui de lei. Zai aibepeu Rajpal Yadav kacheube peu comedian zai actor du ze nripat rabe hanggene actor tew ze bamme zai chirmak ze Indiaram kedei ge singer kedi kedime ramme ze du kechang rangkâng nga ge ra hangge chunage pesua wang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge, zai mai tingnaimikpui ge Mika Singh kacheube peu ne du aibe Rajpal Yadav kacheube peu du ze Tihar jail kebangki gene pechu hela lupat ra hangge pelam gene du lakh 11 pei ra hangge announce tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibepeu Rajpal Yadav kacheube peu ne tetibe tingkum kum 2010 kum ge ze film teleu rabe hanggene rangkâng ze pa ze loan lube kau lei ze kacheu de lei. Zai aibe pa loan lu lube ze rui mak ze bambe ziegene chunage aibe cheque bounce case lam gene aibe Rajpal Yadav kacheube peu du ze kebangki ge ze bang di de lei ze cheu ze pechu ze lupat ra hangge petition kai gaibe du ze court ne lutua dai lu ze court ne sa ze pa ne sabe pesam ze tewpui makbe ziegene bang kau lei ze rang de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei, haimena ze kelum de lei.